السلام علیکم، ویلکم ٹو بیک ویور، نیو ادر ولاگ۔ ویور، کیسے ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ امید کرے تساں سب ٹھیک ٹھاک ہوسو، خیر خیریت نال ہوسو۔ ویور، ماشاءاللہ، آج وزٹ کرو ملتان شہر دا۔ ݙیکھو کتنا پیارا ہے ملتان شہر۔ اساں ڳئے ہوئے ہاسے ملتان شہر تے اساں آکھیے نال دے نال ہی ولاگ ہی اساں بݨا لوں۔ ماشاءاللہ، آج دا ولاگ تہاکوں پسند آسی، بڑا پیارا اور خوبصورت سٹی کنٹری ملتان شہر توں بہت پیارا ولاگ، وی آئی پی ولاگ۔ اے ویور، اساں ودے ہیں میٹرو دے تلے، میٹرو سٹیشن ساݙے اتوں ہے، یعنی کہ اوندی جیڑھی ٹرین دی پٹڑی ہے یا اوندی سڑک ہے، جو وی ہے، میٹرو دے اتلا حصہ ہے او۔ اے تساں ݙیہدے پئے وے نا، میٹرو دی ٻہوں لمبی دور تک سڑک چلدی پئی ہے، چلدی پئی ہے، چلدی پئی ہے۔ اساں ایندے تلے ٹھنڈی چھاں تلے ودے ہیں تے اے ہے ساݙا خوبصورت پیارا ملتان سٹی۔ ݙیکھو، اتھاں ماشاءاللہ ویور، ملتان دی خوبصورتی بڑی پیاری۔ تے ݙیکھو، وائٹ کلر دا گھوڑا واک کریندا ودے ملتان شہر دے وچ۔ کتنا پیارا اور خوبصورت گھوڑا ہے، ݙیکھو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بڑا پیارا گھوڑا ہے ویور۔ ساݙے چینل نال جڑے رہو، انشاءاللہ سپورٹ کرو، لائک، سبسکرائب، فالو کر چھوڑا کرو ساݙا چینل۔ تساں ساݙی ماشاءاللہ ویڈیو واچ کریندے وے، تہاݙا بہت شکریہ۔ اے ہے سئیں میٹرو دا فلائی اوور، تے میٹرو ایندے اتے چلدی ہے، اساں تلے روڈ ہے، بائی پاس تے تلے روڈ، اساں میٹرو دے تلے تلے سفر کیتی رکھیے۔ اڳوں میٹرو دا سٹیشن وی آندے، تہاکوں میٹرو سٹیشن ݙکھینے۔ ݙیکھو، کیونکہ گرمی دی وجہ توں رنگ بڑا کالا تھی چکا ہے تہاݙے بھرا دا، سلیم کھوکھے آلے دا، لیکن اساں والی ٹینشن نہیں کیتی، اساں ولاگ بݨاوݨ دے رہے ہیں۔ تے گرمی ٻہوں زیادہ ہے، جلد ٻہوں زیادہ گرم تھی چکی ہے، کیونکہ گرمی ہے نا ویور، ایں ڳالھوں ملتان شہر ہے، ٻہوں گرمی پاتی ویندی ہے۔ تے باقی امید کرے تساں سب ٹھیک ٹھاک ہوسو، خیر خیریت نال ہوسو۔ تہاکوں آج دا ولاگ بڑا پسند آسی، کیونکہ ملتان ہے ہی خوبصورت۔ اساں اسے ڳالھوں تہاکوں ولاگ بݨا کے ݙکھا ݙتے، اساں کہ تہاکوں ولاگ پسند آسی آج دا ماشاءاللہ۔ کیونکہ اتھاں رش ٻہوں زیادہ ہوندے، آبادی ٻہوں زیادہ ہوندی ہے۔ تساں ݙیہدے پئے وے بہت پیارا، اور انشاءاللہ سائیڈاں تے مارکیٹاں بڑیاں وݙیاں وݙیاں، پلازے، شاپ سینٹر تے بڑا ہی یعنی کہ خوبصورت ملتان دا ایریا ہے۔ اڳاں ول اڳاں اڳاں ہے ماشاءاللہ کھلا روڈ تھی ڳئے، کوئی ٹینشن نہیں، کوئی روڈ رپھڑ نہیں۔ لیکن ٹریفک تاں ہوندی ہے ماشاءاللہ، لیکن آخر سفر کرݨا چاہیدا ہے، سفر اچھا ہوندا ہے۔ اس سائیڈ تے نال پارک ہے، بڑا پیارا پارک ہے، نال ول اتوں میٹرو، میٹرو دے نال نال ہی چلدے رہے، میٹرو جتوں تک چلدی رہ ڳئی ویور چلدے رہ ڳئے۔ تے تہاکوں ولاگ اڄ دا بڑا پیارا لڳسی۔ میٹرو دے نال ہی سیڑھیاں پاتیاں ڳئین، اتھوں ونڄ کے تساں اتے میٹرو دے نال ٻہہ سکدے۔ ول میٹرو دا سٹیشن آ ڳئے، میٹرو دا خوبصورت سٹیشن، اتھوں اتے چڑھو سیدھا لفٹ توں، لفٹ توں اتے میٹرو دے اندر تساں ٹریول کر سکدے ہو۔ جتھاں ملتان دے وچ پورے ملتان سٹی وچ میٹرو چلدی پئی ہے۔ میٹرو چلدی پئی ہے، چلدی پئی ہے ویور، لیکن اساں وی تلوں تلوں سفر کیتی رکھا ہے۔ سورج دی تپش ٻہوں زیادہ ہے، گرمی اتھاں دی ٻہوں زیادہ ہے، لیکن اساں انشاءاللہ اپݨا سفر کنٹینیو رکھا ہے۔ تے کیونکہ اتوں او ہے میٹرو، تلے بڑے پیاری خوبصورتی نال انہاں پودے شودے بڑے خوبصورتی نال ماحول بݨایا ڳئے۔ فلائی اوور، ماشاءاللہ پلازے بڑے وݙے وݙے ہن ملتان شہر دے۔ تساں اڳاں ولاگ کدی ݙٹھے کہ نہیں ݙٹھے، تساں ساݙے نال جڑے رہو۔ انشاءاللہ تہاکوں پیاری پیاری ویڈیو ملدی رہسی ساݙے چینل تے، باقی تہاکوں پیاری پیاری انجوائے کرݨ دا ٹائم ملسی۔ ویڈیو واچ کیتی کرو، بہت مہربانی ہے۔ ݙیہدے پئے وے نا اچیاں اچیاں عمارتاں، بڑے وی آئی پی بلڈنگ، پلازے، بینک، خوبصورت مارکیٹ ہیں، کیونکہ ملتان شہر ویسے ماشاءاللہ خوبصورت ہی منا ویندے۔ ول اتوں ساݙے میٹرو تاں چلدی پئی ہے نا، میٹرو کافی دیر تک چلدی رہ ڳئی۔ عمارتاں، خوبصورت خوبصورت عمارتاں ہیں۔ تساں ساݙے ولاگ نال جڑے رہا کرو، تہاکوں پیاری پیاری اپڈیٹ ݙیندے رہسوں اساں۔ سی این جی پمپ، پٹرول پمپ، کیونکہ ملتان دے وچ اساں گھمݨ پھرݨ جو ڳئے ہوئے ہاسے، اساں کہ چلو ماشاءاللہ نال دے نال تہاکوں ولاگ بھی بݨا کے ݙے چھوڑوں۔ ساݙے ویور وی ماحول پسند کریسن، ملتان شہر دی وزٹ کریسن، کیونکہ بہت پیارا ملتان سٹی ہے، وی آئی پی والا۔ اساں اڳوں ہک ماشاءاللہ چوک تے آ ڳئے ہیں۔ چوک بڑا پیارا چوک ہے، یہ ݙیہدے پئے وے نا ویور، ماشاءاللہ اتھے اسٹوڈنٹ، گرلز، بوائے سب ودے گھمدے پھردے ہن۔ چوک کمہاراں والا آ ڳیا جی۔ چوک کمہاراں والے توں ولا اساں اڳاں اندر دے انٹر کر کیتے ہی، کیونکہ ٻہوں سفر ہے نا ملتان شہر دے وچ۔ سفر کیتی رکھے، نال دے نال دوست وی آدھا رہ ڳئے جی سائیڈ تے چلݨا۔ میں کہ ٹھیک ہے جی، چلدے رہو، جدے جدے چلݨا ہے، اپاں تہاݙے نال ہیں، چلے رہو۔ تے اس توں بعد سفر، کیونکہ ملتان شہر دے اے اتے، فل اتے میٹرو اسٹیشن ہے، میٹرو دیاں بساں چلدیاں ہن۔ کیونکہ بس کوئی نظری نئیں تہاکوں اساں بس ݙکھا ہوا، وزٹ کرا ہوا تہاکوں بس دا۔ اے ماشاءاللہ، اے نظارہ چیک کرو، بہت خوبصورت ہے۔ اے جی پتہ چوک دا نہیں پتہ کیڑھا چوک ہے، گول چوک ہے، اتھے کوئی بہت خوبصورتی نال اوکوں بݨایا ڳیا، بڑا پیارا خوبصورت چوک ہے۔ ول اوں توں بعد اڳاں اساں کنٹینیو کر کے کھاݨا کھاوݨا ہی، اساں ول اساں چیک کیتے اتھے بھی کیا کیا چیزاں ہوندیاں ہن۔ لیکن اتھے جوس والیاں ریڑھیاں، ناریل دیاں ریڑھیاں، ناریل دیاں ریڑھیاں ہوندیاں ہن، جوس تاں، چھلی وغیرہ، ایرا وغیرہ، کافی آئٹم یعنی کہ اتھاں لڳا ہویا ہے۔ تے ول اتھاں ساکوں کوئی چیز پسند نہیں ہے، اساں کوئی چیز نہیں یوز کیتی، کھادی پیتی۔ ول اساں اڳاں نکلے ڳئے ہیں۔ مسجد ہے سامݨے، مسجد بڑی پیاری مسجد ہے۔ ناریل چیک کرو، ناریل بہت پیارے خوبصورت ناریل لڳے ہوئے ہیں، خوبصورت جو خوبصورت ناریل، تازے ناریل۔ ول اڳاں ویور اساں چلدے رہ ڳئے ہیں، ٹردے رہ ڳئے ہیں، گھمدے پھردے وی رہ ڳئے ہیں، ماشاءاللہ انجوائے وی کیتی رکھے ملتان شہر۔ تے اوں توں بعد اساں اڳاں کافی اڳاں آ کے ٹرن کر کے روڈ تے آ ڳئے ہیں۔ روڈ تے ٹرن کرݨ توں بعد اڳاں اساں اپݨا کھاݨے دی تلاش اچ اساں بھی کوئی کھاݨا، وی آئی پی ہوٹل لبھے، کھاݨا کھاؤں اساں۔ ماشاءاللہ، کیونکہ ملتان دی سٹی بڑی پیاری، کیونکہ ملتان شہر خوبصورت۔ اچھا ویور، اساں ملتان سٹاپ کر چھوڑا ولاگ دا، ول اساں اپݨے سٹی، اپݨے شہر دے نیڑے آئے ہاسے، ول اساں ولاگ سٹارٹ کر چھوڑا۔ اے مزیدار تہاکوں ولاگ ݙیکھو جی، اڄ بہت خوبصورت چیزاں اے ݙیہدے پئے وے نا، میں آہداں کیا بات اے۔ اے سئیں اٹھاں آلیاں دیاں ریڑھیاں ہن تے اٹھاں آلے ہی آپ ہن تے میں آہداں دڑا دڑ دٻی ویندے ہن۔ اٹھ چیک کرو ویور، تساں جنہاں نی ݙٹھے اٹھ اڄ تک، ساݙی ویڈیو دے اٹھ ݙیکھݨ دی انجوائے کرو۔ ٻہوں سارا اٹھاں دا قافلہ ہئی، ٻہوں سارا اٹھاں دا قافلہ، اٹھ چلدے ودے ہن۔ ٻہوں زیادہ ہی، زیادہ ہی زیادہ اٹھ ہن۔ میں آہداں کہ میری سوچ کینی اتنا اٹھ چلدے پئے ہن۔ اسے نال تساں ݙیکھو ویڈیو دے وچ تہاکوں محسوس کریسو کہ تساں کتنے زیادہ اٹھ اتھاں ودے ہن۔ تے کافی دیر اساں ویڈیو اٹھاں دی بݨائی رکھی ہے ویور، تساں آپ اندازہ لاؤ کہ ماشاءاللہ انہاں کول اتنا زیادہ اٹھ ہن۔ جیڑھی سائیڈ توں موٹر سائیکل کڈھݨ دی کوشش کرو، اڳوں اٹھ آون، جیڑھی سائیڈ توں۔ چلو، ول موٹر سائیکل سائیڈ توں رستہ مل ڳیا، اساں موٹر سائیکل کڈھ کے ٹر پئے اڳاں۔ اڳاں ول ݙٹھے تے ول ہی اٹھ ہی اٹھ۔ او بھائی، کتنے زیادہ اٹھ ہن۔ چلو، ماشاءاللہ، ولاگ اساں بݨاوݨا ہی، ساݙا ولاگ بݨدا ڳیا، لیکن ویڈیو تھوڑی وݙی تھی ڳئی اٹھاں کوں بݨیندے بݨیندے۔ نال ہی اٹھاں دے نال بابا ہک ٻکریاں لائی ودا ہئی، ٻکریاں گھن کے، ماشاءاللہ، بہت خوبصورت، پیارا، پیارے کلچر، سرائیکی کلچر دے اٹھ تے ٻکریاں، کیونکہ سرائیکی کلچر دے ہن۔ اے ݙیکھو ماشاءاللہ ویور، اڳوں ول اٹھ آ ڳئے ہن۔ ول انہاں اٹھاں کول آ ڳئے ہیں، لیکن اتھوں اٹھ بچاوݨ دی خاطر ساکوں بچیندے بچیندے بڑا اوکھا مشکل بچ کے نکلے ہیں۔ تے اٹھ کراس کریندے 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 نا، تے بس تہاکوں کیا ݙسوں کہ ٻہوں ہی اوکھا سفر کنٹینیو کیتے سے۔ اڳاں ول ماشاءاللہ خوبصورتی دے نال چلدے رہ ڳئے، ولاگ پورا تھیندا رہ ڳیا۔ لیکن ویڈیو تھوڑی وݙی تھی ڳئی ہے، معذرت خواہ ہیں۔ ویڈیو کوں انجوائے کیتا کرو ویور، تہاکوں پیاریاں پیاریاں چیزاں، پیارا پیارا سرائیکی کلچر دا ماحول ݙکھایا ویندا ہے۔ ݙٹھا کرو ماشاءاللہ، تہاکوں بڑی پیاری لڳسی۔ اے ݙیکھو ول اٹھ آ ڳئے ہن ویور، ماشاءاللہ اتھاں کݨ نا ݙیہدے پئے وے نا۔ اتھاں کݨ ویور ساݙا موبائل ٹکرا ڳیا ہئی اٹھ نال، لیکن چلو شکر الحمدللہ بچ بچا تھی ڳیا ہئی۔ ماشاءاللہ ساݙے چینل کوں سبسکرائب فالو کر چھوڑا کرو۔ ساکوں ݙیو اجازت نا، آئے تئیں پیارے ولاگ نال۔ ہسدے رہو، مسکراندے رہو، خوش رہو، جتھاں وی رہو ویور۔ ساݙے چینل تے فالو، لائک، سبسکرائب کر چھوڑا کرو۔ تہہ دل توں تہاݙے شکر گزار ہیں۔